Hello guys, welcome back to my channel, Tasai Sisen. Tæ phang u ya klam ya mutumen. Daw yoo phi, ayu yu abu. Tæ phi ya pa ini. Tæ man haswa last video le ap mi i dur. Ne ba manda yoo phi nga sikim le phi tip nga. Tæ yoo phi, yoo phi lo da katæ. Dep ne ten daw booh le i number phone. Tæ kiwa kwah, call nga, message ya nga ha WhatsApp. Tæ u khana ba de ko ticket lucky draw. Tæ lada kwah phi de yong spah book le yoh hi. Po 10 book le yoh hi. Tang itu wa thet V R tæ man rang jing charu de. Tæ lada yoo ya khun tæ chim ba yong book ai mo. 20 teka kawi, 200 chi book, u yoh an phi 1 lak. Ki jam jai na. Mo, heini ya pan ha bru mo. Ani fete le yong ria phi fete yong bru. A fete yong i hi, yong dong, yong chnong yong i hi. Tæ man i por hi man bu de yong bru ju yarap hi. Ani than de da dong yong nga hi. Yarap oro mo. Da do kien do he. Support ba, da da wi le de ticket ba. Tæ yo pynyoo phi kini ticket katæ, khublei chiboon mo. Tæ u lai ba cha ka tu ong ya phi ka photo. Tæ kamo da yoo phi heini ka lucky draw, ka lucky draw in aid of Rymbai Wahshnong Sport Club. Atæ to a dong yong nga, a chnong yong nga, Rymbai, East Jaintia Hills District. Tæ kamo da yoo phi itu ka drawing date, 9 tarik, bnai wa 5, 2025. Tæ ka first prize 1 lak, second prize 50,000, third prize 30,000. Chi sla 20 teka, chi book 200. Jem dor sang. Tæ la tini wa san thet phi 10 book, tæ u yoh phi 30,000, nang khe ba yo. Nang khe ba, tæ ba tæ ticket. Tæ yarap mo. Tæ ani de pemi phone ni ka, ni mynta ka Sport Club yong i amadong. Tæ pan ka jingkyrchan na phi, u yarap phi, u thet ni ticket. Yo u lut ki ticket, yo man leh fete u ya nong yo ni. Khublei chiboon. Tæ lada kwah jingtip phi wa company ale. Ye phi phone itu number, chairman, secretary. Khublei chiboon.